Ise pwan mochen won YouTube. Man, fansoun ata wasimo. Na YouTube. Eno, YouTube. YouTube. Ekani ki, kora wo kami kira mwe. Kiwan, kira mwe. Ah, nge pwat wato. Yes. Torok. Ah, pusito. Aron nom, ewe chofo pe itati ekan. Nana, ekan YouTube. Ai kin chat. What's up, what's up? Welcome back, Kimwan. My name is Kimwan. Opa send me gift pumetera. Oh, owa totowai. Your name is Jared. Your name is Jared Kai Fighter. Shut your bitch ass mouth. Hi, John. Shut your bitch ass up. Send me gift. My name is Iwe, Iwerous. Not okay. Okay, okay, John, welcome to my house. Just call me John Iwerous. Wok. Wewe, John, John, Iwerous. Opa send me gift ma. Oi. Wo, mwaret. Nakisis. Ah, ke pwengeni tia fachakio. Box 4. Ureni box 4. Box 4. Touge, so bad, ke sore fos ngeni tia naki. Ah, puse sire pwata pusito. Ke chok miut. Oh. Masira ira nes ne chare le bene. Ngeri anakio. Ira, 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 wa ngitu. Opu ewe nei temi te John Iwerous. John Iwerous. John Iwerous. Wewe nela John, te pwe Iwerous. Oi, sebe pwe nga wano na YouTube. O, iere mochei nom non YouTube, oupwe tochoi puiet, brother T, men YouTube. Nge non ei fansoun, use mei kapina punusechi pwe. Ie pwene chok kokori kemi o pwene tochoi nini. Pu e aro ekis fatafata ngang iwe mei kapwe noise achecheni na pusechin pwe. Pwe pwa menga gabri anga wana YouTube. Wayo, kake fipe kiti pepe. Wa, aise wo kaipe. Wa. Wa, aie very happy. Amen. Amen. Praise the Lord. Sia weir. Ooh, mwe mweir. Ooh. Thank you. Mwe mwe, iwa se karoro kira mwe. Kira mwe ne, ia ne kero ia nina pune se ti karoro na gifi. Oi, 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 oi. Aiti, aiti, pwe. Pwe pasa pwe ika me tsuro. Ite. Me. Oh, fu. Ka. Fu. Afite, afi. Kofite russo. Kofite russo. Fu fu panna ipuku. Ira chok, ira chok awes. Ah, ti, ti. Pat mo sipo ga, o puka mo petteri ga. Itoro ro pukara. Wano wara. Iwe ira, wano wan. Ia. Kapong. Kapong. Kapong ngorok tuttu revin. Wacho bara yara kese pwa kapong oto tiwera. Ami me fan ikenai. Ewe. Nga me fan. Nga me pwan. Nga me pwan. Nga me kapwa fan ikenai. Ikenai nga me pwa fan onan. Epwe puta ewe ina epwe kuna kuonu mi. Kuna kuonu. Aha, tuttu ese fan, ewe. Ewe kese fan. Nefta kese chok kuna et. Ia kene nero ia. Sap tokori urara. Ke boka itanga. Ere ise pupu tepwan me iwe. Ai se pupu tepwan. I'm sorry, but I'm back. Kesapwan ekieki och met pach pura lefiori we awe epwe chok sukuna. Kesap tongeni. Nimet ka for ngeni ucha mo chuka. Ni ucha ye chuka rore. Se pipua me wese sero sune ta ferare kiriso. Ese fefeti orira. Oi, tia toika. Eh, se kese pwan ura karabu. Seu kukuenta ke puri keriran serut. Ke pugot. Se pwakku kesap kale chipwagaet. Kara tue. Iwe ka kurata kirku. Nge ka me pusira roi kis kakwai mong non ai ekiek nge. Tipisi. Eh? Turakan au kakwai. Box 5. Oi. A chok, ina no mna ika upwe pasa pwet. Ka no frir meinisin. A chok ina, chok a chok ina. Ape. A chok fiti ngeni tomna. Eh, iara, iara. I don't know this word. This word. This word. I don't get much at all. Ore. Epwene no post na wari rara. Sorry YouTube. Pwene pwan nonnom chawon YouTube. Pwan ach kapong. Obo chok siege. Apo kan te ngeni ke. Iwe ira. Kenera YouTube. Sipwapwa chuchu. Thank you. Sipwapwa chu. Sipwapwa.